Mirai bien para este home, la cultura i fé que respira. A las bezes até you cunfundo l nome cul nome de la nuossa tierra. Trai ne l sou ser poesie, cuontas, ditos i ouraçones, la marrilha que ambrechou un die, rancho feito de geraçones. L Porsor Mourinho. Ai, Fuonte l Lugar naquel tiempo. Ai, Fuonte l Lugar, ai, anfáncia na rue de l camino de las Binhas. Ai, tardes solheiras, quando al salir de la scola, apuis de merendarmos an nuossa casa, quemiemos pan i toucino, i cun un cachito de cebola, i para regar melhor, yá buiemos la pinguita de bino. I beniemos apuis a saltar pa l largo de la fuonte, arriba de tomilhos stirados, palha de adonde se fazie l stierco pa las patatas, apuis de séren bien pisados, se fazien grandes sterqueiras para adubar las huortas. I nun éramos poucos garotos, nó. Só ls Antaradas, Francos, Coixos, Granadeiros, Ferras, Frutuosos, you i miu armano, Amándio, Abílio, Carlos i Zé Trezinhos, Michelins, ls Trinos de l Bárrio Alto i Calçada, Zé Peres i Norberto, ls Marcelinos, tantos a saltar naquel largo, sin mos lembrarmos de mais nada. Ai, tardes de Nobembre, cumo aquel an que Demingos i you, Norberto, Zé Franco, Delfin Ferra i António Michelin, decidimos a las 3 de la tarde ir pa ls Pisones a ber l ancho mundico. I Demingos alhá mos eilude a ir pa ls Pisones. Stan alhá mius armanos, diç el. Fúrun a buscar tomilhos i bamos a comer almendras i mordecones. I alhá bamos nós, camino de ls Pisones, lebados por estas eilusones. Mas al chegar a la Cuosta de l Seixo, zeiludido, diç António Michelin: You yá nun bou mais adelantre, porque ye mui loinge i la nuite chega nun anstante. I nós: Ah, ronhoso, ronhoso, bai-te para casa, que inda dás de comer al raposo. I solito bolbiu para casa i nós cuntinamos a camino de ls Pisones, cumo uns balentones. Mas al chegar a la Cruç de las Binhas, aparécen las dúbedas que tu nun adebinas. Dous caminos pula frente i qual deilhes nun será? Será este para alhá ou será este para acá? Demingos queda cunfuso i metimos-mos pul de alhá. I por zgrácia era l deste para acá. I metimos pul que nunca mos lebarie alhá. I bamos nós a camino de l Barrocal, pensando quaije todos que stábamos a falar mal, ou que stábamos a caminar mal. Era por eiqui, ampeçou Demingos, meio cunfuso i assustado, a quien inda hoije you chamo çpistado. Ai, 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 ampeça Zé Franco a chorar. Este eiqui nun ye l camino, ataca Delfin. Ah, Demingos, chibarra, chibarra, an chegando a casa rebento cul focino. I nós atrás deilhes, por meio de peinhas i carbalheiras, alhá bamos nós chorando, a camino nó de ls Pisones, mas si de l Barrocal i de la ribeira, mas siempre i cada beç mais assustados, ai, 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 chorando, i Delfin cuntinando: Ah, chibarra, chibarra, an chegando a casa bou-te dar cabo de la samarra, porque mos anganheste. You nun me anganhei, respundiu Demingos. L camino era este, só que yá nun ye l mesmo. I ne ls Pisones tamien hai ribeira. Oh, que einocente asneira! Mas quando al chegar a la ribeira, i l sol quaije a poner, l pastor Alfredo Galan, al ber-mos chorar assi tanto, pregunta: Porque chorais? Quien bos fizo tanto mal para tenerdes esse pranto? I agora, que quereis fazer? Fui este chibarra que assi mos fizo crer, que mos anganhou, que mos lebaba pa ls Pisones, i agora nun sei adonde stamos, sin almendras nien morcones, i l sol stá-se a poner. Ide mas ye para casa, a tener cun buossos pais, que ides mesmo tan perdidos i se furdes por ende abaixo, perdeis-bos cada beç mais. Diç-mos qual ye l camino, dixe-le you, que nós queremos ir pa l lugar, porque mie mai, an you chegando a casa, buona cena me bai a dar. Ide por ende arriba, por esse ancho camino, al passar por la regada, yá chegareis al buosso çtino. I cul sol scundido, alhá bamos nós a correr pul camino, sin parar, até chegar al Bárrio Alto, adonde nuossos pais mos stában a sperar. Nun tornes a fazer isto, dixo miu pai, sin me culpar, que tue mai spera-te an casa i buona cena te bai a dar. I fui assi desta beç, esta stória de ancantar, que mos passou a nós un die, a partir deste lugar.